Иахьа Аԥсуа ҭҵаара институт ахыбра аҟынтә иазгәаҳҭоит Аԥсны апатриотцәа рыгәҭа игылаз, ажәа зҟаза, зыламыс цқьаз, зус дырны иназыгӡоз, ҳаҭыр пату зқәыз, аԥсуа бызшәа абеиара еиҳагьы еихазҳауаз, зырҿиаратә ус ҳәа амамыз, уахык, ҽнак мыцәаӡакәа заԥсуара азыҳәа аӡы иӡаагылар зылшоз ауаҩы цқьа Рауль Лашәриа иԥсы ҭазҭгьы 80 шықәса ихыҵуа. Сынтәа изныкымкәа ҳаԥсуа телехәаԥшраҿы иара ирҿиара иазкны иҩызцәа иԥханы ажәа рҳәахьеит Владимир Константин-иԥа, Васил Шамониа-иԥа, иара усгьы ҳаԥсуа институт аҿгьы, ҳаԥсуа институт ахыбраҿоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа ахьыҟоу, арҭ аҩбагьы анык-абык ирхылҵыз реиԥш иҟоуп, избанзар ҳаԥсуа доуҳа арҿиара, арӷәӷәара хықәкыс иамоуп. Иара аҩыџьарагьы аус иуан, аҩыџьарагьы иҟаиҵоз, иеиҿикаауаз, иажәа ахакышьа, иажәа анагӡашьа, иара ихатәы ԥсҭазаараҟны иааирԥшуаз аҿырԥштәала даҽакала аныҟәашьа имаӡамызт иҩыза иқәла, избанзар убасҟак дыцқьан, иара икәша-мыкәша еизозгьы ауаа цқьақәа аԥсуа ламыс ныҟәызгоз доуҳа иаҵагылаз ракәын. Иахьагьы ашықәс анҵәамҭа азыҳәа игәнаҳахон иара изку иҵегь инеиҵыху ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, ажурналистцәа ала мхәыкәа ус ицар, ихьаан инхон азыҳәа, ауаҩы дыҟанаҵы есқьынагьы ихә ашьара ҳцәыуадаҩуп, илшаз еиҭагаҩык, рҿиаҩык, редакторк, иара инапы зхьысыз аҩымҭа шаҟа дацклаԥшны ириашоз, автори реицәажәара, ргәацәымҟьара акырӡа аҵанакуан иаамысҭашәара. Даҽа зҵаароуп аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиолахәыраҿы аус ахьиуаз, уи иаҳа иааигәаны издыруа Гәырам Артем-иԥа дыҟоуп, Владимир Константин-иԥа иҵегь аус ицызуаз, уи иаҳа иҭбааны ишәҳәап. Ауаҩы ахӡыргара иашьҭам, еснагь абри ҳҳәынҭқарра аҟны ажәлар рзинқәа рыхьчара азыҳәа аполитикатә цәқәырԥақәа иҟаз зегьы рҟны иалахәыз, аҵаҳәа ҟазҵоз, аԥхьагылара зҭахымыз, зуаҩра зегьы ламысла еиҿкааз Рауль Лашәриа ихьӡ ахьырҳауа дарбанзаалак дыздыруаз рлакҭа лашарак хылоит, избанзар ицқьара здыруаз аԥхьа ухаҿы иааиуеит. Убри азыҳәа иахьа иеиқәшәаз дарбанзаалакгьы аҳәатәы шәымоуп, аҳәатәы ҳамоуп. Иара илшаз аԥсҭазаараҿы қәра дуӡам иниҵыз, аха акырӡа иҵаулоуп илшаз. Убарҭқәа рзыҳәа ибзиаӡан иҩымҭақәагь здыруа, иуаҩрагь здыруа, иҟазшьагьы здыруа, имырхьаакәа ииҳәоз алафгьы здыруа, ажәа исҭар сҭахуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа ахантәаҩы, поет, ҵарауаҩ, академик Владимир Константин-иԥа, шәара иаҳа иҵегь дышәдыруеит, шәара иҵегьы алаф бжьышәыргыларгьы ҟалоит, убриаҟара аҟынӡа шәеизааигәан азы. Ҳаԥсуа бызшәа еиқәҳархарц азын, абра итәоу зегьы, ара иҟамгьы, ҳа зегьы иҳамоу, иҳахӡу алитератураҿы, аҭоурых аҿы, аха алитератураҿы, аԥсуа бызшәеи алитературеи абас иааиваҟәало иааиуеит нахьхьи аахыс. Ҳара иӡыраагар, ҳара ҳашьҭалар, бызшәагьы еиқәхоит, избанзар ас еиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩцәа змам амилаҭқәагьы издыруеит. Ҳара иҳамоу зыԥсу ҳаздырӡом макьана, шәгәы иалымсын. Уажәы Рауль ишәҟәы хәыҷқәа абарҭ ихәыҷушәа иубоит, ҿыгҳаралаха урыԥхьаны, хәыҷык ушьара уанаақәлалак, абри 10 мш, 15 мш аԥсуа бызшәа ахаара-абзаарагьы абра иубоит. Абни адунеи аҿы Рильке егьи ҳәа зны-зынла урҭгьы хазынақәами ирыҩқәоз, Пастернак ииҩуаз ара Урыстәыла аагозар, убырҭ иреиҵамкәа абрагьы иубоит. Убыс иҟоуп, поетуп. Иҩныҵҟатәи идунеи убриаҟара ибеиан. Убри аҩыза ассоциативтә хәыцрақәак цәыригоит, уара иҳәашьас иамаз. Абри саргьы исҳәараны сыҟан, аха изысзымҳәеи ҳәа абас азҵаарақәа цәыригоит иара. Агәаӷьра цәгьоуп, избанзар апоезиаҿы ирҳәахьоу аиҭаҳәара иҭахымызт, аха ирҳәахьоу аиҭаҳәара акәымкәа, са стәы ҳәа уаналага, агәаӷьра рацәаны иҟазароуп, агәаӷьра. Агәаӷьра злаз поетын, уи акы. Егьи, абра қьаад хәыҷык ианысҵеит хәыцрақәак. Қәра дук змам ҳаԥсуа литератураҿы, қәра дук змам зысҳәо, алитература дуқәа ҳәа зхы зшьо, 2000 шықәса, 3000 шықәса ҭоурых змоу, ирыдкыланы иаҳа иқәыԥшуп аԥсуа литература, ҳәарас иҭахузеи, 150 шықәса ракәзаап. Аха иџьоушьаша, абанҭ алитература дуқәа ҳәа зқьышықәсала аҭоурых змоу иаареиканша аҟынӡа аҩымҭақәа цәырнагеит аԥсуа литература. Уи са исымҳәаргьы шәа ижәдыруеит, апрозаҿоума, апоезиаҿоума, иахьа адунеитә литература антологиак ҟарҵозар, иҟәнымшьакәа ицәыругаша апрофессионалцәа дуқәа рҩымҭақәа ҳамоуп ҳара. Аус злоу убри шаҟа иҳазӡырго ауп. Аԥсышәала мацара акәым, англыз бызшәала Алықьса Гогәуа, англыз бызшәала алитературақәа ахьҭыҵуа аҳәынҭқаррақәа рҿы иҩымҭақәа рыламҵәаӡакәа, иаргьы дахьымӡаӡакәа, ҳаргьы ҳахьымӡаӡакәа, абас идунеи иԥсахт, иԥсы ҭалашазааит, аха Алықьса Гогәуа иажәабжьқәа, ироманқәа ҳарҟәаҵып, англыз бызшәала, ма испан бызшәала еиҭаганы иҟазгьы, џьара иҟәнушьартә иҟоума иахьа? Аусутә ҳаԥхьаҟагьы ишьҭоуп. Уи апроцесс меихсыӷьӡеит. Абри зегьы зхысҳәаауа уи ауп, абас ҳацәыԥхамшьартә адунеитә литература аҩаӡара аҟынтә ицәыраагартә ҳҟазҵаз иарбан ҟазшьақәоу ҳәа уҵаауазар, ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа рбаҩхатәрақәа, рымҽхак, рҩымҭақәа рыбжьырацәара, полифонизм ҳәа иашьҭоуп, рыҵаулара, еицакра зқәым рҟазшьақәа, убас ҽаӡәы иламҩашьоз, зхатә дунеидкылашьа змаз, иџьашьахәу адунеитә цәырҵрақәа рымаӡа агәыр аҵа икылԥшны избоз, ирҳәахьоу аиҭаҳәара зҽалазмыгӡоз, амаҷ аду алхшьа здыруаз Рауль Ӡыкәыр-иԥа Лашәриа. Уи ҵарала, дыррала аӡәы диҵахомызт. Са исгәалашәоит, аредакциаҿы ус еицаауан Аԥсны ҟаԥшьаҿы, аҟәшаҿы. Рауль Лашәриа англыз бызшәа бзианы идыруан. Ашколгьы, аинститут аҿгьы англыз бызшәа аҟәша акәын аԥсуа англыз бызшәа дызҭаз. Таиф Аџьба анемец бызшәа дырны, анемец бызшәа аҟынтәи Ҳоетеи Ҳаинеи шеиҭеигоз еиԥш, Аҵнариа шеиҭеигоз еиԥш, убас Рауль Лашәриагьы иреиҳәомызт акәымзар, уаҩы хӡырымгак иакәын. Са избон англыз классикцәа, еиҳарак апоезиа, дара рыбызшәала, оригиналла даԥхьаны, аԥсшәахь аиҭагара иҽыззикқәаз, иқәҿиақәаз, уи са иабаздыруеи, аха егьырҭгьы ирымбеи, англыз бызшәа здыруазгьы, Арҷелиаԥҳа илбахьан, агьихьан, иаргьы дзылгаз уи аҟәшоуп. Абас зсахьаркыратә дунеи кырӡа иҭбааз поетын Рауль Лашәриа, иара усгьы интеллектлагьы. Адунеи аҿы абри сиԥхьароуп ҳәа ззуҳәаша классик џьа дыбжьамыжькәа дрыԥхьахьан, идыруан. Уи атемала уаниацәажәозгьы даара уиршанхон убриаҟара дыррала дҵаулан. Аха илирикаҿы, ма истатиақәа рҿы џьара иаахтны инамыцхәны аҽалнакаауамызт идунеидкылашьа арационализм. Избанзар, ашәҟәы рацәа иаԥхьахьоу апоетцәа дара рхатәы рҿиара џьара ианыԥшуеит. Арационализм даара иҽеины иҟаӡам уи азыҳәан. Иаҳҳәап, Брюсов, Валери Брюсов, нцәахәыс дызмаз шаҟаҩы ҟадаз, араӡнытә шәышықәса ҳәа, Серебряный век ҳәа изышьҭаз, Брюсов иҟны иԥхашьаны ицәажәаӡомызт. Аха иара Пастернакраагьы, егьираагьы, Хлебниковраа, Брюсов иакәын нцәахәыс ирымаз, Николаи Гумилиовраа, аимак-аиҿакқәагьы рыбжьалон, аха Брюсов иаамҭа цеит зҳәогьы ыҟоуп иахьа, иахьатәи акритика уахәаԥшуазар. Брюсов иаамҭа мцаӡеит, иахьагьы иажәеинраалақәа санрыԥхьо схәы-сжьы еилнашьаауеит, ус изыҩуаз дабаҟоу иахьатәи аамҭазы, аха аума ирҿион, аха зегь акоуп иара дзыԥхьахьаз алитература убриаҟара ирацәан, џьара ашьҭамҭа анымԥшра амуит иара ипоезиаҿы, иахьыхьанҭацәоу, иара идырра аҵаулара амҽхак, џьара ашьҭамҭақәак нхеит. Убри аганахьала Рауль Лашәриа убырҭқәа дыриааит, избанзар, шәанрыԥхьо шәахәаԥш, адыррагьы иман, идунеихәаԥшрагь ҭбаан, аха уи џьаргьы ианымԥшӡеит. Избанзар, иара абри ақыҭеи ақалақьи ртема ирымҳәо, аурыс литератураҿы еимактә-еиҿактәыс ирымоуп, аԥсуа литератураҿгьы акритикцәа алацәажәахьеит, Владимир Аҵнариа иоума, ҽаӡә иоума, ақыҭеи ақалақьи. Аԥсуа поетцәа, аклассикцәа инадыркны иахьатәиқәа рҟынӡа, уи арагьы иануп ахшыҩзцара, аха усгьы шәара ус шәахәаԥшыргьы, Аҟәа дынхоит ахьӡуп. Уи аурбанизациак ҳахьны, каамеҭк ҳазыҟаланы, мегаполиск ҳаҟаны ҳхәаҽны ҳцо акәымкәа. Иарбан мегаполису, абра ундәылҵыр, Брехаловкаҿ унеиуеит. Иаауҭаху алафқәа убри уаҳауеит. Евтушенко зны убра дрылагылан аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ражәеинраалақәа рзеиԥхьа, уара уи акәӡам ижәҩыша ҳәа реиҳәеит. Избан? Абри алаф ишәҳәо, алаф, шәара-шәара еибышәҳәо алаф, убри жәҩы, Маркесгьы уаҩы дихашҭуа иҟалоит ҳәа реиҳәеит. Ҳара ани алаф ҳацәыԥхашьо, алитература иаднакыло, иаднамкыло ҳәа ҳашхәыцуа, иахьакәым џьа ҳакәыт. Изхысҳәааз, уажәы Аҟәа инхо апоет аурбанизациа анаҟә далахеит ҳәа уҳәар, уи хжьароуп. Аҟәа хәыҷуп, уара. Егьи Москвам, егьи Стамбулым, егьи Лондоным. Масштабла ихәыҷуп, аха зегь акоуп, ҳара Аԥсны ахьынӡахәыҷу уахәаԥшуазар, Аҟәа ҳа ҳзын ганкахьала маҷк егь мегаполисуп, аха нас абни ақыҭаҿы... Уажәы Анатоли Лагәлаа ара дтәоуп ҳәа исҳәаӡом, жәаха зны ишәҟәы сиҭан, урысшәала еиҭаргаз, статиак зыҩуан, амни аимаратәи ахаара бзиара, аимара инаҭаз ибызшәа хаареи. Нас иара абри Шотландиатәи апоет дуӡӡа Биорнси ишармгьы џьара иубоит иара ипоезиаҿы, уи избарц зҭаху иԥшаауеит. Амни аимаратәгьы Биорнси итәгьы џьара еиқәҿырҭуашәа збоит сара иаҳа. Иажәабжьқәа рҿгьы, иажәеинраалақәа. Ҳара ақыҭеи ақалақьи ҳарзеимакыроуп, егьа џьара уцаргьы, Аҟәа уалҵны Гагра уца, Шәача уца, Москва уца, зегь акоуп, абри узлыҵыз ақыҭа, иахьа ухы уԥхыӡ иалоу аҳабла, убри, абра утәаны аԥсихологиатә роман аума, афилософиатә иуазаргьы, убри иааины убла иаахгылоит. Ус ами ишыҟоу? Ишәҟәыҩҩымгьы, ашәҟәыҩҩцәа ҳарҟәаҵып. Ақалақь аҿы иҟоу еснагь игәхьааигоит ақыҭа. Уи рҩымҭақәа ирыхҳәааны, рҩымҭақәа ӡырганы, абысра макьана иаҟаӡам, уи ҳахьӡап ҳәа сгәы иаанагоит ҳәа, изҳәаз сгәалашәом, аӡәы иҳәеит. Са сахьахәаԥшуа ала, ҳцашьа шыҟоу ала уи аамҭа анаауагьы сыздырам, ианаҟалогь сыздырӡом, иара ихәҭоу, иара иҩымҭақәа ирыхәҭоу, поетк иаҳасаб ала дзакәыз, уаҩык иаҳасаб ала дзакәыз наҳҳәонӡа, уи са сахьӡом, аха шәара иахьӡо, ԥшӡала шәахьӡааит, ирҳәартә иҟалап, убриоуп исҭаху. Аамҭа агара аҭахӡам, аамҭагьы акалашәа иҟоуп, заҟа уӡырнаго аароуп, иаҟарагьы уаҵәахуеит. Аха поет иԥсҭазааратәи апоет ирҿиаратә гәеиқәа рыла данаҟамгьы дыҟоушәа убыс ихцәажәара еиԥш убыс иҟақәоу дреиуоуп Рауль Лашәриа. Са салаган исҳәаша даара ирацәоуп, аха исылшаӡом, саҭашәымҵан. Акызаҵәык, абра иашҭа шәгәалашәеит, иаб иашҭа, иан лашҭа. Иан лҩыза аԥҳәыс ҟәыш лыԥшаара даара ицәгьан са сзыҳәан, уа акырынтәгьы снеихьан. Ани сныҟәо, сара иареи сареи зынӡаск ҳаизааигәоуп, Таиф Аџьбеи иареи есҽны ишеицыз еиԥш ус ҳаицны ҳаҟаӡамызт, нас саргьы ара санаҟамыз аамҭақәа аҟан. Аха убри ашҭа иааӡаз, убра иаҳәшьцәагьы зегьы-зегь сгәалашәоит, убри есымша гәыхь умамкәа сгьы иауам ари аԥсҭазаараҿ. Убри зегьы ансгәалашәалак, абас зегь зымҩаси, абас изаҟалеи ҳәа абас угәы иаанагартә, убри ашҭа агәырӷьа бжьы нҭыҩуа зегьы, уи зегьы-зегь сгәаламшәо, убри убас изаҟамзи, изнымхеи ҳәа ус угәы ухьыр ҟалоит, егьухьуеит, егьсыхьуеит сгәы, аха анҭ амшқәа аҟамыз, анҭ амшқәа мышк акәзаргьы, иара насыԥ зцыз, насыԥла иҭәыз, ашәала иҭәыз, усурала иҭәыз, асасдкыларыла иҭәыз аҩнаҭа, убри иҟаз амшала кыр шықәса убра агәырӷьара ҟало, убра иара иашҭа иазкны, Кәтол иазкны, ирацәаны аҩымҭақәа ииҩхьаз ирацәоуп. Убри зегьы-зегьы убра игәазыҳәарақәа зегьы-зегьы наӡо ус Анцәа иҟаиҵааит, убысҟан ииашаҵәҟьан мԥсра иқәцеит. Сара дызлаздыруаз гәалашәарақәак ртәы сҳәоит. Ну, ҳәара сҭаху, Рауль Зыкәыр-иԥа Лашәриа, иабгьы ихьӡ сҳәаноуп ишысҳәо, аиҳабык иаҳасабала дыздыруан агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҿы аус аниуаз нахыс. Нас иаҳа-иаҳа ҳаизааигәахон, нас, ишыжәдыруа еиԥш, аԥсуа телехәаԥшраҿы уаагьы редакторс аус иуан. Усҟан иҵегь ҳаизааигәахеит, сара усҟан сыстудентын. Исҳәаз еиԥш, ана-ара ҳаиқәшәон, ҳаицәажәон. И нас, ижәдыруа, аибашьра ҟалеит, аибашьра ашьҭахь ажурналқәа рҿы аус иуан. 2004 шықәса инаркны Аԥсуа институт аҿы аусура далагон. Ну, ари ассоциациа анеиҿыркаагьы убарҭқәа еицырхырааны Аԥсуа институт аҿы аус иуан. Убри нахыс ауп сара еиҳарак ибзиан даныздыр. Ну, еиуеиԥшым ганқәа рыла ихцәажәар ҟалоит Рауль Лашәриа. Ну, журналистк иаҳасабала ихцәажәар ҟалоит, поетк иаҳасабала ихцәажәар ҟалоит. Аха сара аԥхьа исыргыло иуаҩроуп. Ижурналистрагьы, ипоезиаҿгьы ари ӷәӷәала иныԥшуп. Сара исыздыруам, Рауль идырны, изымдыркәа ҟаиҵазар, аха идырны аӡәы цәгьарак изиуит ҳәа. Уҩыза ҟалашьа амамызт. Ус исыԥхьаӡоит. Уи, ҳәарас иаҭаху, ианыԥшуан ирҿиара зегьы. Аҩбатәи аҭыԥ аҿы, ара ирҳәеит, исыргылоит иџьабаа. Аџьабаа иқәын. Ҳаҿы усоуп ишыҟоу, аус зуа дырбар, идыруеит аус. Еиуеиԥшым ауаагьы, аиҿкаарақәагьы, ҳәынҭқарратәума, иҳәынҭқарратәума, иҳәоит, ичоит зҳәаз еиԥш, уи оуп, амни аредакциа ҳазыӡбахә рҳәаз, лассы-лассы апоетцәа, ашәҟәыҩҩцәа зиҳәоз иара редакторс диуразы ҳәа рышәҟәы иҭрыжьран иҟоу. Избан акәзар, ирдыруан иус шыцқьаз, избан акәзар, ирдыруан ламысла ишыҟаиҵоз. Сара, иареи сареи ҷыдала афбатәи атом, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба итом еиқәҳаршәон, абра ҳтәан акабинет аҿы ҳаицаԥхьон. Ну, са избеит, са сахарҩны сцон, атекст изгәаҭаӡомызт, анбан бжьажьума, даҽак акәума, егьиума, аҿарҵәиа ыҟамкәа егьи ихыҟоу. Иара сааникылон, ари убома, ари ас иҟаҵатәуп, ари ас иҟаҵатәуп ҳәа. Ну, сыла иабазоуп, уи уажәы аҿырԥштәқәа шаҟаџьара сааникылоз сгәалашәом, аха дшаԥхьоз, ила ишабоз гәасҭеит. Даҽа ҿырԥштәыкгьы аазгоит. Аԥснытәи апрокуратуреи Урыстәылатәи апрокуратуреи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵаран иҟан. Иаалырҟьаны мышкы акәу, ҩымш акәу сгәалашәом, мамоу, мышкоуп, ԥсышәала атекст еиҭагатәуп рҳәеит. Ну, ара Толик Хьациа рыцҳа, иԥсаҭа бзиахааит, дыҟан, егьи, аха аҽны дыҟаӡамызт, Рауль, абааԥсы, уааи сҳәан, исҭеит атекст. Ну, шаҟа сааҭ сгәалашәом, 2-3 сааҭ иалагӡаны еиҭеигеит, икьыԥхьны санаԥхьа, ари ԥсышәала иҩызшәа, аханатә ԥсышәала иҩызшәа абас иҟан. Иҟоуп, макьана иҳамоуп аиҭагаҩцәа, аха ани ажәҩан аредактор ҳәа Владимир Аҵнариа пародиа злихыз, баша иҟамлаӡеит, избан акәзар, изгәалашәо, уи абиԥара иаҵанакуа ара ԥыҭҩык шәыҟоуп, анцәа иҟынтәи Брежнев данықәгылоз 4 сааҭк еиҵаны дцәажәаӡомызт. Хәба-фба аныҟазгьы ыҟан. Иаарышьҭуан арахь, аха «Аԥсны ҟаԥшь» ианҵатәын, а «Советская Абхазия» урҭ ирзымариан. Атекст ироуаз анырҵон, аԥсуа текст еиҭагатәын. Еиҭазгодаз? Рауль иҩызцәа, иара инасуа иҵегь ыҟамзи, Борис Каџьиагьы, аха убри аҵхабжьонӡа дтәан, нас дандәылҵлакгьы ауп абни ажәҩангьы аредакциа аназиуа. Изхысҳәаауа, абас сара дысгәалашәо, ҳәарас иаҭахузи, даҽакгьы. Машәырны акәӡам ара зыӡбахә Владимир Константин-иԥа иҳәаз Бёрнс ирҿиамҭақәа ԥсышәала Платон Бебиа иҭижьыз редакторсгьы аԥхьажәагьы зиҩыз Рауль Лашәриа. Избан акәзар, абызшәа идыруан. Абызшәа идыруан, англыз бызшәа. Оригиналгьы даԥхьон. Еидкылангьы игәеиҭон. Уа азҵаарагь цәырҵит, Платон Бебиа англыз бызшәа издырӡом, излеиҭеига егьи ҳәа. Уи хара сцар сҭахым, уи апроблема ыҟоуп аԥсуа литератураҿы, иаҳҳәап, англызума, германума, дызусҭазаалак апоет иҩымҭақәа анеиҭарго, аурысшәа иҟынтә еиҭарго зегьы дырбаӡом. Уи даҽа хьӡык амоуп, иара ус иҟалаӡом. Ишеиҭаргаз еиҭарга, аха иара иҳәоит уа, англыз бызшәа здыруа раасҭа ари ибзианы еиҭагоуп ҳәа, насгьы иааигоит хынтә еиҭеигаз, Маршак иҿоуп ҳәа сыҟоуп, иҟынтә оуп ҳәа сгәалашәо, еиҭеигеит, егьит ҳәа иҳәоит уа. Изхысҳәаауа, да, апоезиа идыруан, аԥсуа поезиагьы, аурыс поезиагьы, нас англыз поезиагьы. Сара издыруеит, исаҳахьан данцәажәоз, ҳанеицәажәоз, ацәаҳәақәа, иаҳҳәап, аԥсуа поезиаҿы аӡәы ицәаҳәа ибар, ари, ну, иаҳҳәап, условно говоря, Блок иҟынтә иаагоуп, ари даҽа иҟынтә иаагоуп ҳәа, абас изгәалашәода, ус изгәалашәо маҷуп. Иара апоезиа идыруан. Ну, ишԥазымдыруа, апоетцәа ирдыруеит цәаҳәақәа хынтә аумзаргьы, ҿыԥшырала хынтә ахцогьы, аха иара излаигәалашәо сыздырам, аха игәалашәоит. Уаҳа ишәасҳәари. Сара сзыҳәан, амала, уажә ихала ус иҳәон, ани уанақәиклак, анахьынтәгьы акы амӷ аӷьычрагьы имоукуалагар, уи ус ауп, џьым, узгәаауеи, ус ауп, ус иоуп. Уи ҳәарас иҭаху, са сгәы иаанагоит, гәыӷра сымоуп, нас, адунеи аҿы, мегаполисымзаргьы, Владимир Константин-иԥа, всё-таки адунеи лаша иаҿуп, Аԥсынгьы џьара убра ҳалакәымпыло ҳалоуп, аԥсуаагьы. Рауль Лашәриа еиԥш иҟоу аҵеицәа гылоуп ҳәа сгәы иаанагоит Аԥсны. Ҭакԥхықәрала зус иазнеиуа ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, инасгьы апоет иаҳасаб ала иара иеиԥшугьы, иацызҵогьы ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Иара илаԥш, ипоезиатә лаԥшыҵара назхьымсыз темак аҟаҵатәуп. Уи сызҿу закәызеи, иарбан сҽызлазгылаз атема ҳәа аҽаӡәы наҟ инышьҭеиҵаргь ҟалон. Рауль уи дацәыԥхашьаӡомызт, игәаӷьуан, убри азыҳәан ауп Рауль Лашәриа Рауль Лашәриа иакәны дзаанхаз, ихаҭаԥсаҭа иакәын. Уи иҵыхәтәаны абри ақыҭеи ақалақьи ртәы анысҳәоз, иаҳҳәап, абас ак имоуп иара. Ааԥынроуп шьҭа акыр ҵхауазаргь, ишыԥшӡац, ишыԥшӡац иԥшӡами Аҟәа, иҳәеит. Зынӡа скьаҿзаргь, ма саузаргь, саҵахызҩом снеины ҭәаҟәак, иҳәеит. Сыршны, еихаӡаҵас сеиҵызхуа аӡәгьы дыҟам, аӡәгьы илшом, исымпыҵшәом еҵәак аҵыхәа, иҳәеит, цәгьак са сҿаԥхьа аӡәгьы иршом, иҳәеит. Ари акалашәа иҟоу ажәеинраалоуп, избанзар, ас еиԥш иҟоу ажәеинраала аҿартәышьа аҿырԥштәқәа маҷымкәа иаҳԥылоит адунеитә лирикаҿ, иаҳҳәозар, аурыс символистцәа Блок, Бальмонт, Хлебников, Пастернак, Цветаева ҳәа араӡын шәышықәса ахаҭарнакцәа нагақәа рҿы. Аха абра дыҟоуп, абра адгьыл дықәгылоуп шуҳәо, еҵәак аҵыхәа снахьӡан, агьин ҳәа, космос ахь. Иара ихатә космизм, иара ихатә космогониа иман. Уимоу џьара имоуп, ишәгәалашәо сыздырам, абри атомла сеибаркуп сара, сцәа-сжьы иалоу атомқәа, нас абас схәыцрақәа рахь ииасны, егьи ҳәа абри молекулиарный мир егьи ҳәа изышьҭоу, уи далацәажәо, егьи абас ԥсыуа поет ишимҩыц ала абри адунеи еибаркышьа атемақәа ааирԥшуеит. Нас абра анҭ дыздыскылаз, дызларыдыскылаз уи акәӡам, ари Дырмит Гәлиа изкны ажәеинраалақәа зегьы ирымоуп, ари итәоу зегьы жәдыруеит, аха иара даалаган абри аурыс классикаҿы, адунеитә классикаҿы иҟақәоуп, жәак жәак ҳәоукны. Абас имоуп, ишәгәалашәо сыздырам. Сгәы иҵхо, сеимыздо лаԥшыла, сыргәыӷуа, сызхәыцуа мыцхәы, наӡаӡа Дырмит Аԥсынтәыла аԥсуара аԥшәма сҿахәы ҳәа. Нас иҳәоит иара Дырмит абылра, Дырмит, нас амҳаџьырра, Дырмит абызшәа, Дырмит агәымшәара, Дырмит аҩны, аҩнаҭа, егьи ҳәа. Абри, аха рызегьы, абарҭ ацәаҳәақәа зегьы, шамахамзар зегьы ажәак ҳәоушәа, ҳәоук аидара иаҵаҵаны ҳәоук. Уи иԥхьан изхысҳәаауаз, иаҳҳәап, Фета иҿы иҟоуп, ма, арахь уааскьозар, Блок иҿы иҟоуп, Бальмонт иҿы иҟоуп абри ажәак ҳәоукны, агьины, стиль ҿыцуп, стиль ҿыцуп. Уи астиль иара иалеигалеит сгәанала, дацәымшәаӡакәа, аӷьеҩҳәа иалеигалеит. Аха абри ахшыҩзцарагьы шәызҿлымҳара азыскыр сҭахуп. Абарҭқәа зегьы абри ахәмаррақәа иаҳҳәап. Абри ажәак ҳәоук наҟаҵарагьы уҳәа ахәмаррақәа апоезиаҿы. Уи Рауль идырны иакәу ҟаиҵахуа, аха адунеи аҿы уи аӡбахә рҳәахьеит, Хейзинга Йоффе ҳәа даан, нидерландиантәи афилософ дуӡӡак. Убри иазгәеиҭахьан, апоезиа ахьынтәаауа аритуалтә хәмаррақәа рҟынтәоуп ҳәа. Уи адунеи хыҵхырҭақәа рҿы хәмаррала иалагеит ҳәа. Калевала ҳәа иҟоу афин епос аҿгьы иуԥылоит, иҳәоит Хейзинга, ахәмаррақәа. Аритуалтә хәмаррақәа убарҭ рҟынтә иаауеит апоезиа аҟны иаҳԥыло абарҭ аритмқәа реицыхәмарра, ахаҿсахьақәа реицыхәмарра, реигәныҩрақәа ҳәа. Рыҩуеит, уи Френсис Беконгьы иазгәеиҭахьан, ҳа ҳҿы Калевала атәы заҳҳәо иаҳҳәап Нарҭаа репос аҿы. Иаҳԥымлаӡо ус еиԥш иҟоу Нарҭ Сасрыҟәеи Саҭанеи Гәашьа лцәажәарақәа рҿы. Дара Нарҭаа реимак, реиҿак аҿы егьырҭ аритуалтә ашәақәа рҿгьы, абри аепос атәы ҳамҳәозаргьы, ирацәоуп абарҭ ажәа рхәмаррақәа, ажәа есааира рхәмаррақәа, убарҭ ртәгьы ахылҟьа-ҿылҟьақәа Рауль Лашәриа иҿы иахьаҳԥыло рацәоуп. Абри иара астол дықәыргыланы ажәеинраала даҳарԥхьон. Убри ҳқыҭаҿы убри ахаан исхашҭӡом. Уи ашьҭахь абра дахьааиз усгьы ара ҳаибабеит. Абри аредактор хадас сара дсыман. Рауль иҩыза инҭкааны аԥсуа бызшәа пату ақәҵаны издыруа сара шамахамзар сыздырӡом. Иара абыржәы акы иумҭеи ириашарц, инаган иаҳҭон, иара аредактор хада иакәмызт, ианиаҳҭалак, абри акы ириашарц иҭахызар, угәы иалсыр ҳәа дшәаны, абас иуҳәаргьы ҟалоит ҳәа бгәы ишԥаанаго ҳәа уара дуазҵаауан. Абри иара уаҩ заҟа дҟәымшәышәыз, ара зегьы-зегьы ирҳәоит. Ишԥарҳәо аԥсуаа, ашьац иркацуамызт. Сара исҭаху, абри аханатә аахысгьы, аԥсҭазаараҿы даналалазгьы, ҳа ҳаицын, Гурам имқәабуанӡагь иҳәеит, ҳаныҟәозма, ари иԥшәма данааигоз аума, зехьынџьара, аха алаф азыҳәаны уи хәарҭаԥшь имаӡамызт. Ари иепиграммақәа убасҟак иҩуан, уи азыҳәангьы акы дахнаҟьеит иара. Ари сара, са сышԥагәалаз, дсеигәырӷьаноуп изиҳәаз. Абас ажәеинраалак сзиҩит. Дида хаас, Дида хаас, аҩныҟа днеихьоума Шьалхас? Руслан исыҭишь ателефон, Рада сыда крылфом. Дуӡӡоуп, всё ж таки Баграт, как язык его богат. Ари зегь зиҳәоз ари, аԥсшәа анаҳҳәоз, аурысшәақәа алаҳамҵоз, убри иара дахыччон. Ари еиҭах исҳәарц исҭаху исхамышҭуа. Шамил Хәсен-иԥа изкны убас акы иҩит, дацрасит, епиграммак иҩит. Аха ари Шамил изычҳауазма? Ари диқәыӷәӷәа далагеит, ажәакала, аусура даҟәымҵыр ԥсыхәа ҟамлеит. Ари ишаҟаз акәымкәа, ари дзакә редактору, ари ҩыза редактор дҳарӡыр ҟалома ҳәа, Вова Аҩӡба усҟан обком аҿы аус иуан. Вова ҳара зынӡак дҳауан. Абас уара иҟаҳҵари, иҳәан, Гурам идыруеит, дырхынҳәны деиҭааҳгеит. Деиҭааҳгеит, аха зегь акоуп, иамуит, иамуит дымцар. Рауль дзырымгоз, шәыжәдыруеит усгьы, Рауль иҩыза аԥсуа бызшәа здыруаз ахьышәҭҳәа «Аԥсны ҟаԥшь» ахь дыргеит. Абра исҳәарц исҭаху, абра ирҳәеит, аха иахьагьы, уахагьы самыԥхьар сгәы иауам, Дырмит изку ажәеинраала убас убри, ишԥашәасҳәари, аԥсуаа рҭоурых зегьы ами Дырмит ила иааирԥшуеит Рауль. Дырмит, ахәыҷра Аԥсынтәыла, абла агәеисра ашьамхы, асымҟәыл, асыҭәҳәа хкы-хкыла, агәаҟра, агәамҵра ацәашьы. Дырмит, ахәыҷра амҳаџьырра, атәым жәҩан, атәым ӷба ахҵәара, адагәара, алашәра ачнырра, амшын цәқәырԥа, ашьхамца ахынҳәра, Дырмит, Аҭоурых Аԥсынтәыла, амацәыс, адыдқәа, агәыжәла, ажәылара агәышԥыла, ажәлара, аужәра анапқәа. Дырмит, икамҳауа аџьҵла, аӷәӷәара, ахымтырра анҵра, аҽԥышәара, аҽԥашәыркра дацла, ахшыҩҵарра, аҵеира, аҵара. Сгәы иҭыхо, сеимыздо лаԥшыла, сзыргәыӷуа, сзырхәыцуа мыцхәы, наӡаӡа Дырмит Аԥсынтәыла, аԥсуара, аԥшәма сҿахәы. Даараӡа иуадаҩуп бзиа иубоз, пату зықәуҵоз аҩыза ииасыз аамҭала ихцәажәара. Уи даара иуадаҩу акоуп. Рауль Ӡыкәыр-иԥа Лашәриеи сареи 1979 шықәсазы аԥсуа телехәаԥшра анаадыртыз аусура ҳаицалагеит. Рауль иԥсҭазаара зегьы азикит аԥсуа литература, аԥсуа бызшәа, аԥсуа публицистика, Аԥсны аҭоурых, иара убас ирҿиараҟны аҭыԥ ду ааннакылон аԥсуа фольклор. Рауль ирҿиамҭақәа зегьы азкын аԥсуа культура аизырҳара, арҿиара. Усҟан ателехәаԥшра хықәкы хаданы иаман ажәлар реидкылара, рҭоурых, ркультура, рҵас, рқьабз адунеи аларҵәара. Рауль еснагь иажәа иалан, аԥсуа дахьыҟазаалакгьы ажәлар рзы дҿырԥшыгазар акәын, ҟазшьала, хымҩаԥгашьала. Шәара шәаԥсуоуп, шәҿырԥшыгазароуп зегь рзы ҳәа реиҳәон ҿыц игылоз аҿар. Иахьа уажәраанӡагьы ҳаазго иароуп ҳәа реиҳәон Рауль. Рауль иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара аныԥшуан ипоезиа, ижурналист баҩхатәра. Уи еснагь игәы иҵхон егьырҭ амилаҭқәа ижәлар раҳаҭыр ларҟәны ианрызныҟәоз. Изанааҭ хықәкыс, ҵакыс иамаз иԥсадгьыл амаҵ азура акәын. Рауль бзиа ибомызт цәалацәажәара, арҿиара аус аҿы еиԥш иԥсҭазаараҿгьы. Ари ицәтәымыз ҟазшьан. Иара иажәа иалан, ажурналист ирҿиара зызкызароуп ауаҩы идунеи аарԥшра, атәым ажәа аламҵакәа иҟазшьа аҷыдарақәа раарԥшра. Ибаны дынхомызт арҿиаратә амц. Рауль Лашәриа раԥхьаӡа еизга иарҵабыргуеит иан леиԥш бзиа иибоз аԥсадгьыл ахь игәыбылра. Раԥхьатәи еизга алагоит иан илызку жәеинраалала. Ари даҽазныкгьы агәра ҳнаргоит аԥсадгьыл ахь имаз абзиабара. Рауль аамысҭашәара злаз уаҩын. Аколлектив аҿы аимак-аиҿак есқьынагь даҿагылон. Ауаа рацәажәашьа дақәшәон, аимак ҟамларц азы. Сара исгәалашәаӡом, исыздырӡом Рауль аӡәы игәы нырханы ҳәа, аӡәы иакәымла диацәажәо. Рауль иԥсҭазаара зегьы азикит, ижәлар ирзикит, аҳәынҭқарра ашьақәыргылара иазикит. Даараӡа, даҽазнык исҳәоит, исцәуадаҩуп Рауль ииасхьоу аамҭала ҳахьихцәажәо. Избанзар, акыр шықәса аус еицаауахьан, ара издыруа ыҟоуп, ажәа хьанҭа, ажәа хьанҭа еимаҳамдаӡацызт. Сара сымацара сакәӡам, аколлектив аҿы зехьынџьара. Ари аҟазшьа даараӡа иҳараку ҟазшьоуп ауаҩы ихаҭара аарԥшраҿы. Сара иахьа ақәгылара ҳәа ансарҳәа, схәыцуан, исҳәари, ишԥасҳәари ҳәа. Сара иалысхыз акоуп. Рауль бзиа ибаӡомызт ажәа рацәа. Иҩымҭақәа рҿы, ирҿиараҿы есқьынагьы ираӡаны, икапанны акәын дышцәажәоз. Абас ак ҭырҟьо, даҽак ҭырҟьо ахаан уи илаӡамызт. Аԥсуара, аламыс, апату аныҟәгара дашьҭан. Ииҩуаз аматериалқәа, дызлацәажәоз, абри зегьы апату, аламыс аҵан. Убриоуп зегь реиҳа иҳараку иара ирҿиамҭаҿы. Сара сажәа хсыркәшо, исҳәарц сҭахуп, Рауль Лашәриа дышруаӡәкыз аԥсуа публицистика арҿиареи ашьақәгылареи зџьабаа аду, ажурналистцәа зегьы дреиуоуп. Сара абас изсыркьаҿыз шәасҳәоит. Рауль иԥсы ҭазҭгьы бзиа ибаӡомызт, абас ажәа мыцхә ануҳәо, Рауль ипату, иламыс ҳаракын, бзиа ибаӡомызт, абри иныҳәаҿа анаҳкылозгьы, иныҳәаҿа анаҳкылоз, хәыҷык аамҭоу иуӡомызт, шәаҟәыҵ, уи уаҳа ҳалацәажәаӡом ҳәа. Иахьа сара убри игәыхәтәы насыгӡар сҭахын, усҟак ирацәаны умцәажәан ҳәа, убри сгәалашәон. Рауль Лашәриа еиԥш иҟоу абаҩхатәра бзиаӡа змаз апоет иахьа абра дҳалагылазар акәын. Абра сахьтәаз идеиа бзиак схы иҭашәеит. Рауль Лашәриа абиԥарак ицатәыз Таиф Аџьбеи, Геннади Аламиеи, Рушьбеи Смыри, Рауль Лашәриеи ражәеинраалақәа иреиӷьӡоу еидкыланы антологиа ҳасабла аҟаҵара. Абри ҳзалыршар, иара ишьҭахь инхаз апоетцәа даара иаԥсоуп, иагьахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы сажәа сырмаҷуеит, зынӡа маҷӡак шәзырччаша ҭоурыхтә хҭысқәак шәасҳәоит. Апоет Рауль Лашәриеи сареи зегь раԥхьа ҳахьеиқәшәаз Қәҭешьи Аҟәеи ирыбжьаз автобус ду ЛАЗ аҿы ауп. Усҟан сара сыстудентын, афилологиатә факультет актәи акурс аҿы стәан. Сара Арадутәи ааҭгылараҿ сҭалеит, иара Кәтолтәи ааҭгыларҭа. Дшынҭалаҵәҟьаз данынасҿаԥш, сидырит, сыхьӡ ааиҳәан, уара уами, иҳәан, ааи, сара соуп, сҳәеит. Ус акәзар, арҭ агырцәа иахьа жәеинраалала рхы ҭаҳҟьароуп, иҳәан. Ашотланд поет Биорнс зны урысшәала, зны аԥсышәала аҷҷаҳәа иԥхьара далагеит. Уи идыруан сара Биорнс ипоезиа бзиа ишызбоз, даргьы неиҿаԥшы-ааиҿаԥшит, аха иара ԥшӡакы, еинаалак, даара иҟәышыз аӡә шиакәыз анырба, рыбз рыхәлашәеит. Аҟәа ҳааӡаанӡа ажәеинраалақәа дышрыԥхьоз, саргьы зны-зынла ишаласыршәуаз, агырцәа рхаԥыцқәа аӷырҿ шеихаркшоз иҳамбаӡакәа ҳааит. 1984 шықәса рзы, раԥхьатәи сышәҟәы нҭыҵ, сқыҭа гәакьа Ҷлоу ааԥхьара сырҭеит. Усҟан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы еиҿкааз алитература апропаганда аҟаҵаразы абиуро аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Алик Шьаликәа-иԥа Џьапуа ҳаԥхьа днагылан, иахьагьы ҳагәқәа ахәша еиԥш иқәу илаф хаақәа ҳәо иҿынеихеит. Аԥара малуп, аԥара нцәоуп, аԥара змам зегь ҳмаҵуҩцәоуп. Сара Сергеи Агындиа, Игор Хәарцкиа аҩызара сзыруан. Уа ҳахьнеиз иааҳалаԥшын, ихатәроу даҽаӡә иаҟара дшәыцзар бзиан рҳәеит. Ари заҳаз Алик дузынкылозма, ашәи ҭышәи ахмырҵкәа Кәтол Рауль Лашәриа дахьынхоз иашҭа ахуҳәа ҳанҭалеит. Рауль иаҳәшьеи иани иареи аԥш ҿырхын алгара иаҿуп. Алик ҳзызнеиз иҿырцааны иҟаз аниҳәа, Рауль иан дналҿаԥшит, ишԥаҟасҵари ҳәа аанарго. Рауль, нан, уагьымхәыцын, ари аҩыза аус аҿы ушзахәо уҽеибыҭан урыцца. Уҩыза еиҵбы дурԥшӡароуп, аԥш аӡәгьы ҳцәигаӡом, иамур, уаха уааир, мзылагьы иалаҳгоит, лҳәеит. Сара сахьгылаз сыԥхашьаны сыԥсуан, аха мҵәыжәҩадагьы аԥырра сазхиан. Аҽны Рауль Ҷлоутәи еиԥылараҿы шаҟа ҳирԥшӡаз, уи ҳәашьа амаӡам, нас. Абри еиҳау аиҩызара арбану? Ҽнак, ажурнал «Алашара» аредакциаҿы, усҟан абри ҳзыҩнатәоу ахыбра хьыҵәцараҿы иҟан акультуратә хәышҭаарақәа рӷьырак. Ҳаргьы ажурнал «Алашара» аредакциа аҩбатәи аихагылаҿ ҳахьтәаз, ашә атыгә-тыгәҳәа аӡә дасын, дааҩналеит Аԥсны актәи амаӡаныҟәгаҩ Борис Виктор-иԥа Адлеиба. Ашырҳәа дышиашаз Рауль аԥсшәа иеиҳәеит, дагьааигәыдиҳәҳәалеит, уажәраанӡагьы даара пату шеиқәырҵоз мҩашьо. Саргьы снапы аасымихит. Борис усҟантәи ҳредактор хада Никәала Кәыҵниа иахь дыҩналаанӡа, Рауль иареи абас 10-ҟа минуҭ ирылацәажәон ҳкультура, ҳбызшәа, ҳашәҟәқәа. Иџьоушьаша, Борис Виктор-иԥа ҳредакциа данындәылҵ, дышиашаз апроспект аҿы иҟаз ашәҟәҭирҭа «Абырлаш» аҿы днеит, ицыз иҩызцәа иманы. Уа аԥсуа шәҟәқәа рацәаӡаны иаархәеит, аԥсуа телехәаԥшрагьы рыцын, уи акультуратә хҭыс ҭыхны ауха Аԥсны зегьы ирбо, ираҳауа иршьҭит. Адырҩаҽны ашьыжь Раули сареи шәҟәқәак ҳҭахын, ҳнеизар, ашәҟәҭиҩы дҿаԥха-ҿаччо даҳԥылан ҿаалҭит: Шәара ишәҭаху ашәҟәқәа зегьы иацы Борис Виктор-иԥа Адлеиба иҩызцәеи иареи иааҩналан, иаахәан иргеит, лҳәеит. Шәара шәазхәыц шаҟа аҵанакуа Аԥсны ахада, Аԥсны ахадара абас аныҟарҵалак. Даҽа хҭыс хәыҷык маҷк шәзырччо. Ари аныҟалаз Андропов ихаан ауп. Арыжәтә аҽацәыхьчаразы ҳара аԥсуаа иаҳтәышьҭрамыз закәан хлымӡаахк аԥырҵеит. Анаплакқәа зегьы рҿы аизарақәа ҟарҵон, арыжәтә бжра шҽеим иақәыӡбон. Арахь дара иақәыӡбозгьы уи азакәан рацәак хьаас ишрымамызгьы. Усҟан редактор хадас иҳамаз Никәала Кәыҵниеи уи ихаҭыԥуаҩ Витали Амаршьани заа маӡала иааицәажәан, Мушьни Миқаиа дазыҟарҵеит: уара уеиҳабуп, еиҳа унԥоит, абра ҳара ҳредакциа ҳабжьара амаҵура ҿыцқәа рахь шьоук рыхьӡқәа уҳәар ҳҭахуп ҳәа. Ажәакала, ҳколлектив зегь ҳанааиза, Мушьни дҩагылан, иара ишиҟазшьаз еиԥш, аԥсуаа анкьа аахысгьы рыжәтә мыцхә пату шырзақәым, ара еилатәоу рҟынгьы митәык зҽадызцало аӡәгьы дшыҟамгьы, арыжәтә аҿагыларазы иахьа еиҿкаахо абри аус Сарион Ҭаркьыл еиҳабыс дшалхтәу, маӡаныҟәгаҩыс Рауль Лашәриа дшыҟаҵатәу, даара ҳаҭыр ақәҵаны, ирԥшӡаны дцәажәеит. Еилатәаз зегьы урҭ ирыҵаагалаз азхәыцха роуаанӡа, адруҳәа ҳнапқәа ҳарҩахеит, дара Раули Сариони рыда. Аизара ашьҭахь адәахьы ҳанындәылҵ, аҩыџьагьы рыччаԥшьқәа рызнымкыло иааҳадгылан, шәаала, иахьа ишәыдышәкылаз азакәан ҿыц ҳнақәныҳәап рҳәан, аԥацхахь ҳаргеит. Даҽакгьы маҷк шәаазырччаша. Рауль агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҿи аԥсуа телехәаԥшраҿы аус аниуаз, даара деицырдыруа дҟалахьан. Уи истатиақәа, еиҳараӡакгьы иочеркқәа, «Ажыц бакәыц» арубрикала иикьыԥхьуаз ирацәаҩны ауаа аԥхьон, егьыргәаԥхон. Ҽнак Ната ҳәа ԥшҩык илызкны иҩит астатиа ду. Аҵыхәтәан, уи аԥшҩы фактла данҿаԥиҽ ашьҭахь, жәеинраалала ихиркәшеит истатиа. Ната, ибжьаша дыбҭоуп, аԥара ҟаԥшьқәа иџьыба иҭоуп, Анцәа ду ихьӡала дыршәа, аԥарагь мыгьӡарахда иршәа. Сергеи Михал-иԥа Кәыҵниа ари аҩыза астатиа игазеҭ аҿы акьыԥхь анаба, аиҳабырагьы даара ишиџьыршьоз идырын, иахәҭаз аиҳа хынтәны еиҳаны агонорар ақәиҵазаап. Ашьҭахь Рауль дахлафааны иҳәон, Аԥсны зегьы еицырдыруа ԥшҩы Ната лаҵкыс сара аԥара сырҳаит иахьа ҳәа. Убарҭ ирыцсҵоит даҽа гәалашәаракгьы, нас убри алагьы хсыркәшоит. Усҟан ирлас-ырласны ишыҟаҳҵалоз еиԥш, гәыԥ-гәыԥла ақыҭақәа рахь ҳцон алитераторцәа, ажәеинраалақәа ҳрыԥхьон, ҳбызшәеи, ҳкультуреи, ҳқьабзқәеи ҳрылацәажәон, ҳазҭаауазгьы даара пату ақәҵаны иаҳԥылон. Ҽнак Тҟәарчал акультуратә хан аҿы аиԥылара ду ҳаман. Рауль Лашәриа убри аҽны даара иқәҿианы, зегьы дҳаиӷьны дықәгылеит. Аҵыхәтәан иажәа анхиркәшоз, аҿар рацәаҩны излатәаз ала, алаф зҵо жәеинраалак ала ихиркәшар иҭаххеит. Амшраз, зҭычҳарахь инықәлахьаз ҭыԥҳак ихы налықәикын ҿааиҭит: Абысҭа былшо ахәара, абысҭа былшар ахәара, иаха мшәалоуп рыҽхәара, сан ибзылоуп анхәара, саб ибзиоуп абхәара, аха сара, сара, сара. Абри ҳәаны даалгоны, ларгьы убри дазыԥшызшәа, дҩагылан, лхы наиқәкны ҿаархеит. Уа узы сеигӡом сҿахра. Уи акәхеит, напеинҟьарахеит, ччарахеит, мчыбжьык иарада ҳәатәы ыҟамызт аҩызцәа ҳабжьара. Абасала, Рауль Лашәриа дахьпоет бзиаӡаз анаҩсгьы дагьуаҩ дуун. Поетк иаҳасабала ихцәажәоит, аха сгәы иаанагоит инаҵшьны иазгәаҭатәуп ҳәа уи иџьабаа, иусура, редакторк иаҳасабала, еиҭагаҩык иаҳасабала. Избан акәзар, сара хаҭала избон, издыруеит, абра ҳинститут аҿы аус иуан, редакторк иаҳасабала убри ахаҵа иусушьа. Уи аҵакы дуӡӡа амоуп ҳәа изысыԥхьаӡо. Алитературатә бызшәа ашьақәгылараҿы, аҭышәынтәалараҿы аҭыԥ ду ааннакылоит аредактор иусура. Аха убриаҟара аҵанамкуашәа ирыԥхьаӡо, ауаҩы ибарҭам аус аҿы шаҟа џьабаа адибалоз убри ауаҩ, ихы ӡырымгаӡакәа, абри иҟасҵаз ҳәа мҳәаӡакәа, иџьабаа шаҟа ирацәаз, шаҟа ҟаиҵаз алитература аҿиаразы, поетк иаҳасабала акәымкәа, иара убри иусураҿы. Ажәа шәасыршьӡом, сара сзыҳәан дараӡа акраҵанакуеит иахьа Рауль Лашәриа иӡбахә ахьаҳҳәо, дахьаҳгәалаҳаршәо, уи иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи инҭкааны аҭҵаара макьана аԥхьаҟа ишьҭоу усуп ҳәа сгәы иаанагоит, ԥшӡала аҿар иҳаҵагылаз рацәаҩуп, уигьы иахьӡар, аиҳабацәа дыздыруа ыҟанаҵы. Закәытә ныҳәа дуузеи! Абас еиԥш апоет дызмоу амилаҭ, абас еиԥш ажәа зҟаза дызмоу амилаҭ иаҳзынижьыз аҭынха ду иаԥхьо, еилызкаауа, еиҭазҳәо ажәлар аныҟоу, уи зыԥсоу еилызкаауа ажәлар аныҟоу, ари ныҳәа дуӡӡоуп. Иаша азыҳәан, Рауль Лашәриа дуаҩыԥшӡан, дәахьылагьы, ҩныҵҟалагьы, ԥсҭазааралагьы, поезиалагьы. Сара сзыҳәан ари амистикатә реализм ахырхарҭа иатәу поетын. Мыцхәы мҳәаӡакәан, ирацәаны зыҩныҵҟа измаз аарԥшышьагь иақәшәоз поетын. Рауль изиуҳәаша рацәоуп, редакторк иаҳасабала, уажәларратә усзуҩык иаҳасабала, журналистк иаҳасабала, поетк, аиҭагаҩ иаҳасабала. Аха уаҩԥсык иаҳасабала иара иеиԥш аԥсҭазаараҿ аӡәы игәы нмырхакәа, ишырҳәо еиԥш, ашьац мырҟьацыкәан зыԥсҭазаара мҩанысыз ауаа маҷзар акәхап, уи насыԥуп ас аԥсҭазаара ахысра. Сара ахаан исхашҭӡом имистикатә жәеинраала, иара имифологизм, иара имаз аестетикатә гьама, аинтеллектуал поезиа ахырхарҭақәа аԥшаара иашьҭаз есымша. Абыржәы ԥшьцәаҳәак саԥхьар сҭахуп, жәеинраалак абас иаҟан. Стәоуп сара ҩнаҭакаҿ, ԥҳәызбак дысгәаԥхоит. Архана ҭыԥҳа ԥшӡа лхьы рахәыц лԥоит. Архана ари абызкаҭаҳа анцәахәы, ибызкаҭаҳан иҟалаз анцәахәы, абри лызкны ажәеинраала шаҟа иара ирԥшӡаны амифологиатә ҟазшьагьы аҭаны абзиабарагьы, ақәыԥшрагьы, аԥшӡарагьы ааирԥшуа абри аԥшьцәаҳәак рҿы ишубо. Абра сара мыцхә ажәа шәасыршьӡом, жәеинраалак саԥхьар сҭахуп. Иара идунеи, иара исахьаркыратә хәыцра аҩаӡара аазырԥшуа. Ацәаҟәа нкыдла ахьӡуп. Ацәаҟәа нкыдла. Арбаӷь ҿнаҭит, амҵәыжәҩақәа иҵыхны ишзахәоз иԥрит, ацәаҟәа ахькыдыз иаӷьычырц, иаӡарц, аԥшәма ԥҳәыс леишәа цәгьа лгәы ҟанаҵарц, иаӡахырц ацәаҟәа иалхны ацкы, икалмыршәырц убри алагьы ахаҵкы, ацәаҟәа нкыдла ҳәагәгьы ҿыҿит, алымҳа ҟылтыԥсо ихысхысит, иццакит. Еснагь гәҭыхас иамаз наӡарц, ацәаҟәа ахькыдыз иаӷьычырц, иаӡарц, уи иалхны уарҳал ссирк арысырц иара, аҳәаҭраҿы икаршәны ииарц азхара, ацәаҟәа нкыдла икьыркьырит аҽҵыс, иҩит шьамхыла иаԥысыртә аҵыс. Еснагь гәҭыхас иамаз наӡарц, ацәаҟәа иалхны цахак ҟанаҵарц, нас ҽынла аҽыргәаҟны уахынла имыцә, убри ацахала иаԥарц иара ԥырцә. Ацәаҟәа нкыдла игамчамкит абат, гәанылагьы ахәыцит, исиааирушь абарҭ? Ацәаҟәа рӡаанӡа уаҟа ҳаиқәшәар, знык ацәаҟәа аҵыхәа схаԥыц иаҿашәар, ацәаҟәа ахькыдыз иҿаҳаҳа исфон, ацәаҟәа зфаз ҳәа ахьӡ ду сҭынхон. Абас иҟоуп, ахәыҷтәы жәеинраалоушәа иҟоуп, иара жәамаанала иҩуп, аха убыс иҟаз поетын Рауль Лашәриа, жәеинраалак аҿы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа иԥшаауан, ажәамаанагьы, ахәыҷқәагьы ртәны, адуцәагьы ртәны, иуҳәар ауазар, абри аԥсуа Езоп ижәамаанақәа рыҩаӡараҿ иҟаз, кырӡа зхәыцра зҭахыз, уазҳәоз, иуеилзыркаауаз поетын. Инарцә бзиахааит, иԥсаҭа шкәакәоуп, иԥсаҭа хьыхьырша илеиааит. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьатәи аизара, аиԥылара азыҳәан ҳәа. Абра жәақәак сҳәар сҭаххеит саргьы, ишахәҭоу иара ишихәҭоугьы шәара ишшәыхәҭоугьы сзымҳәаргьы ауеит, аха саҭашәымҵан. Иухәҭоу сзымҳәаргьы сҳәар сҭахуп жәақәак, сашьцәа сшәылаҽхәаргьы сацәыԥхаӡом зынӡаск. Ԥшьҩык сашьцәа поетцәан, Кәтол апоетцәа рацәоуп, зегьы-зегьы хаҭала аамҭа рзыԥҵәоуп. Ауаҩы лаша, зажәа раӡаз, зыԥсадгьыли зыжәлари рзы ишаз, зхы-зҿы гәыкыз, згәы цқьаз, аԥсҭазаара акыр аџьабаа збахьаз, амҩан дуԥылар дыччон, бышԥаҟоу, саҳәшьа, дуҿаԥшуан. Уу, уҭынха дазҵаауан, иугу, иубзоу еилиргон. Ихәыцрақәа даара иџьбаран, аамҭа шыцәгьаз ибон, аԥсадгьыл ахақәиҭра наиоу, афырхаҵа иҭахаз иџьабон. Рауль, иузмырҭынчуа кыр ирацәан, жәеинраалала угәҭыхақәа уҳәон. Аҩызцәа уара иулахьынҵан, узаҵәра дара ирҵәахуан. Ҭаацәала бзиа шәеиқәшәан, уарӷьажәҩа уамала деиҿкаан, хҩык аӡӷабцәа шәааӡон, анцәа ишиҳәара шәлашон. Рауль, афырхаҵа дыԥсӡом, моҭала иҭәуп шәыҩнаҭа, аԥсуа ихьӡ ҭабаӡом, ихьчан ухәышҭаара ӷьацаӡа. Ихсыркәшар сҭахуп абриала, Рауль Лашәриа 69 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит. Иахьа иҵит уи аахижьҭеи 11 шықәса. Иахьа дыҟазҭгьы 80 шықәса ихыҵуан. Абри 11 шықәса иԥсы ҭазҭгьы заҟа ус дрыхьӡарыз, заҟа жәеинраала иҩрыз, заҟа иуаа дыччо дырԥылоз, иԥсаҭа бзиахааит, иҭабуп идуӡӡаны иеизаз зегьы. Саҭашәымҵан, ҭабуп.